For this Lagos for social media, I dey look una dey laugh. You know say una own na social media una dey do, we dey do real life. For that our side, see dem do protest for this Lagos now. Nobody injure, nobody do anything. Una just dey make noise. End bad governance, end hunger. Say abeg, make this protest end for here. We that side, anything wey we enter no dey end. Check am now for this country, when kidnapping start now for East o, you go dey hear news. Father and son got missing. How many? Two. You go dey hear mother and child found missing. How many? Two. When we enter for that side, the word kidnap change o. For that our side, we no sabi do small small. The word kidnap come change to adopt. You go hear the full community of Chibok was adopted. For that una side, unknown gunmen go just carry bus, come kidnap two, Sienna. For that our side, we dey park four coaster, the full community go enter. We go dey forest 2 weeks. Ba ma wasa. Dem dey do protest for here. Hold on, hold on. My time don dey finish. Dem do protest for here. End bad governance. See the people wey dey lead the protest, dem come. We are tired of this government. Enough of all these old men in power. Energy. You know why? Dem dey eat come the protest. That our side. Person dey use 6 weeks vaccine come outside. First of all, the name, the meaning of protest for Hausa no be even good thing for ear. Zanga zanga. E sound like wetin go good? As una dey do for here, end bad governance, end bad governance. If police throw tear gas, here, end of protest. Ah, dan bura uba. See, for the first time wey North enter protest, shey una see the difference? As dem dey do, end bad governance. I say make this thing end for Abuja, make e no come. Protest branch enter Kaduna. Early morning dem comot. End bad governance, end bad governance. Na so dem dey come outside. Dem even ask one say, where una dey go? He say, I no know, dem dey end something. End bad governance. End bad governance. Now, do you know part of the reason why dem dey always say make dem no dey do protest? Na say some people wey be anti-protest dey mastermind the protest to loot. Listen, when una dey loot for Lagos here, una go enter supermarket, person go pick wetin e fit eat, wetin e need, what you need. If we loot for that side, oh, subhanallah. Early morning as dem dey end bad governance for Kaduna, one guy just waka come. He look one guy wey dress clean, say, ya ne chairman? This morning, I get traffic you go buy? The guy no understand and he say, I get traffic light you go buy? As dem dey end bad governance, that guy don go remove yellow, green, and na the guy wey dey tell say I get traffic light you go buy. The guy come say, uh-uh, what will I do with traffic light? He don provoke the guy. He say, haba, na wa for you. Why you dey behave like say you be small pikin? You no know say if you buy this traffic light, nobody go dey control you for road. Hold on. Everybody hold on. I'm performing for this guy alone. Everybody go home. 100 naira. I mean, you know, na the highest money wey we dey see for North. 100 dollar na he give me like that. You no enjoy me. Same thing wey you go make I get wetin I go use and treat. No be, you know say Basketmouth, he talk say make we no dey collect money if dem give us for stage. Basketmouth, you dey craze, I no go fear. Abeg, add more, jo. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Because I say Basketmouth dey craze, Ali Baba, Ogun kill you. You dey whine me. You see this money wey you give me so, I go use am sponsor free education for North. You don't know, let's be serious. My time remain 4 minutes. That is Kaduna. Hold on, hold on. It's the premium money wey get surname, pound sterling. Dan bura uba. Una no be comot spray for stand-up comedy o. Basketmouth, na only UK you go dey perform. Ubanka. Blood of Jesus. Wait, na 100 pound you give me like that, no doggy. Guy, guy. You know, as a man, you are not entitled to Lamborghini. So this 100 pounds now, you be like Lamborghini to me. You are a boner boy in my life. All right, I have 3 minutes. I have 3 minutes. Now, that is Kaduna. End bad governance. Then dem dey do dey go. I come say, God, I pray say make this protest end for this Kaduna. See, you know one thing about Kano people? There's a slogan in Kano for Hausa. Ko da me ka zo an fi ka. It means whatever you come with, we are greater than you in that thing. If you think say you dey mad, we are madder than you. Ni, when dem dey do that end bad governance, Kano people, their baritone voice no be your normal one. You know, here you take alcohol before you get high. For there, we are high from sleep. End bad governance. Now, their own baritone voice dey come two syllabic. End bad governance. Dem no dey run, na police dey run. As dem dey come, end bad governance, end bad. Na im police come throw tear gas, the first one wey dey front catch am. Ah, pick tear gas, end bad. Now, do you know that one thing I love about Kano people? They don't steal o. Kano people will not loot, but they will do something wey the president go feel the effect. Na only Kano for the first time saw another country flag. Come dey call Russia to fight Nigeria. But say, Putin, come and now, wow. And my father say make I leave comedy. If he see wetin dem dey give me now, him go funny. No be so one morning I dey dress make I go MC wedding. My father come hear how much dem pay me to MC wedding, him just come say, "Sarki, Sarki." Really? Now I say, "Daddy, this one wey you dey scope me," say, "This your work, you go carry your boy along o." Hold on, my time remain 1 minute 30 seconds. Let's be serious. Now, you know in this country, anything wey dey happen, once e reach Maiduguri, shut down. Check am now. See, for Maiduguri, dem no dey loot like normal people. If dem wan loot, dem go loot the full area, make news dey. Like the news go dey for too long. Now as dem come outside, end bad governance, end bad governance, end bad governance. Police come dey go back, police come dey retire to the barrack, retire. You know why? Dem no be normal audience. Dem dey borrow from Niger, Sudan, and other borders. So dem just dey comot, because dem just dey notice say crowd dey for other state. Dem come say, "Yeah, ne, this one wey other people dey gather, come be like say we no get population. Make we end this country, end this country." Now, when dem start dey loot, you go know say dem loot. I get 40 something seconds. Listen. As in, end bad governance, dem come notice one line. Say, "Kai, that shago, something dey there we can chop." Dem burst enter supermarket. Dem carry biscuit, one even carry cheese balls. He no too dey familiar. Na im he smell am say, "Shege, masaran daddy." Dem leave there, dem enter the next shop. Wetin dey there? Boutique. Dem carry cloth wey dem go wear. One even carry female mannequin. Say, "Yauwa, na samu companion." Now I wish dem end for there. Dem enter the next building. Wetin dey there? Library. As dem enter, end bad governance. That one come say, "Oh, well, na only books dem put for here." Na him brother say, "Kai, no be book carry me come. Na just the chair and table me I come pack." Dem pack chair and table, no carry one thing. But I feared when this guy enter the next building for the street. Wetin dey there? Hospital lab. This is my final joke now. As dem enter inside, dem come dey notice syringe, medicine, dem no understand. One come see one thing wey be like shelf, na him open am, carry one bottle, dem write on top, "Specimen." See, once dem don dey re-echo one word, know say dem no know am. Specimen. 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 Na him come, "Bra, you don see specimen before?" That one come say, "Ah, specimen. Specimen. I know specimen. I no even know say dem don dey do juice." This guy drink Specimen E, cold urine, wey get gonorrhea for 2 years. Have a wonderful night. My name is Sarkin Dariya. Forget about it. I no buy land. Is that why I got it?